Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini nah kami handak bacucuk pandir di kampung Kuin Kecil wan kawan ulun ni nah. Nah, mudah-mudahan harinya selamatan aja kami di jalan. Karena ngalih banar menuju ka Kuin Kecil tu mun kada bakelotok. Jalannya ada, cuma lumpur, belum dibaiki bubuhannya. Nah, jembatan masih 13 buah belum baik lagi. Jadi mau kada mau kami minta tolong urang kampung sini nah, mainjam kelotok. Nah, untuk selanjutnya kami bependeran kena di sana. Ini belum sampai lagi kami. Banjar TV, salah satu pemandangan lokasi di Kuin Kacil ini yang jalannya sangat tidak layak ini. Ini sudah merupakan apa namanya akses tunggal masyarakat di sini. Jadi ini kondisinya lagi musim panas. Jadi kalau musim hujan, kata masyarakat sini tadi, beceknya sampai lutut ini kalau banyu pasang. Jadi mudah-mudahan ini jadi perhatian pemerintah. Mudah-mudahan 2017-18 ini bisa dialokasikan untuk bisa melakukan perbaikan. Amin. Nah, kita nah mailangi warga di sini, handak basurung pender. Nah, nah, kena kita lanjut. Yang penting kita sudah sampai tujuan. Nah, alhamdulillah wa syukurillah. Mudah-mudahan kita lancar bapandiran hari ini. Nah, makasih dulu nah. Iyalah, nah, kami masuk ke dalam lah. Nah, nak bersalaman dulu nah. Ngan kita nah, nah, ini si Kong nih, ini kada kawa nih, pangulu nih. Kada kawa, kada kawa kada disalami sidin nih. Kada dinikahkan sidin kena. Alhamdulillah nah kami badapatan pulang di sini dalam rangka kami basurung pandir, ulun manyurung, pian bapandir. Kisahakan aja di sini, dari sini apa aja gitu nah. Nah, nang artinya kekurangan di sini, apa kahandak bubuhan pian. Nah, kebetulan kami kan artinya datang ke sini mailangi. Nah, mungkin ada namanya di sini kan daerah yang paling pinggiran. Kayapa sudah pembangunannya sampai di sini gitu nah. Nah, ulun datang bersama Faisal, datang ke sini untuk mailangi bubuhan pian. Nah, jadi ulun sudah rasanya di sini rasa jadi kampung ulun gitu nah. Jadi ulun mengharapkan sekali apa pun yang ada keluh kisah yang ada di sini pian bapender ja lah. Karena ini supaya tahu pemerintah gitu nah. Nah, itu. Supaya apa yang ketinggalan di sini yang di ujung-ujung kota ini tahu jua pemerintah gitu nah. Mun kada kita ilangi, pemerintah kada tahu inya. Nah, jadi ulun manyurung bubuhan nang bubuhan pian, pian bapender lah. Oh, Pak RT. Iya, iya. Ingat aja lah. Alhamdulillah. Ingat. Ingat Pak RT ya, ya, Pak RT ini. Ingat. Pindah mandam lihat jambu. Ah, jangan lihat jambu, jambunya sudah habis, sudah lagi. Nah, jadi pian, bubuhan pian bapender, pendidikannya kayapa, pertaniannya kayapa, jalannya kayapa, jembatan kayapa, kisahkan aja di sini. Jangan supan-supan pian. Iya, berarti ya. Pas banar ya, nah, lah. Nah, itu nah, pas banar kita datangnya, pas nah. Banar. Nah, jadi untuk ini dilanjut, untuk sementara Faisal silakan pender dulu nah, apa jua disurung pendernya nah. Mendangar ampun Pak RT dulu. Nah, itulah nah, ini aman Pak RT ya. Apa aja Pak RT, jangan kan? Jangan anu Pak RT. Assalamualaikum. Tegang-tegang. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini terima kasih sama Pak Haji Muiz, Pak Haji Faisal, nah, beserta rombongan mengunjungi kita nang paling ujung, paling buncu. Adapun nang kami handak sampaiakan itu nang pertama sekali, nah emergency ujar orang ya lo. Intinya tadi. Intinya, ya, jalan. Darurat nih lah. Darurat sama sekali. Jalan. Nah, habis hujan, nah itu nah. Nah, kelihatan ya lo. Hancur. Nah, hancur sama sekali. Jalanan lancar. Nah, itu. Namanya apa, jembatannya jua ya lah. Jalan, saya menjalan. Nah, ada, jembatan kada ada. Bekunyung lagi di motor. Aduh. Nah, itu. Pak RT, ini kayak apa ini? Dua lo, ya, yang emergency-nya lo. Itu tir haber tanahnya RTH itu nah, kayak apa itu Pak RT? Nah, kisahnya lah. Kisahnya nih, RTH itu yang mana? Nang jalan tuh nah, nah kayak apa itu? Kalau di kota RTH itu bagus, ya lah. Iya. Nah, Di bawahnya nah ada taman-taman, nah, RTH ya lah. Iya. Jalannya beraspal ini atau dialokasikan batako. Maksudnya tuh dialokasikannya ini bahwa ini tanah RTH. Nah, jadi nah kayapa itu, tanah siapa garang tuh? Pemerintah kan, punya pian-pian kah? Bukan, nah, sini kah? Iya, ampun warga sini. Nah, kenapa jadi hakun dia nah, Mana suratnya, kita kada menerima lagi. Nah, kadada. Itu mulut ke mulut aja itu kan ada istilah. Artinya kehendak mungkin lah. Nah, amun kehendak masyarakat kadada kayak itu pang lagi. Jalanannya kayapa Pak RT di sini Pak RT, kondisinya Pak RT? Jalannya. Ini kebelujuran ini kan Pak Haji Muiz ini kan anggota Komisi 4. Jadi beliau ini membidangi kesejahteraan. Oh. Nah, kebetulan ulun ini kan ketua Komisi 3. Nah, Alhamdulillah. Infrastruktur. Jadi makanya selajur bailangan pada pian ini, mendangarakan apa keluhan warga di sini, kan ulun melihat tadi jalanannya licak bener lah. Sangat licak. Licak bener jadi. Liwar. Amunnya liwar. Sebenarnya hujan kira-kira kan jalan lagi ngarannya. Perumahan. Nah, perumahan sudah lah, perumahan. Jalanannya. Inggih, inggih, inggih. Main. Tapi kira-kira Pak RT mau diaspal lah. Semalam PSBD kada mau diaspal. Jalanannya anu udah, adakah pemerintah nang datang menemui pian, imbah tu dari IPAL kah umpamanya, atau dari instansi terkait nang badatang baelang kepada pian terkait nang penanganan MCK warga di sini Pak RT? Alhamdulillah belum ada lagi. Belum ada lah. Belum ada. Berapa puluh tahun sudah ni lah. Kira umur kota kita nih lah. Kadada baelang-elang lah. Belum ada. Mudah-mudahan ni lah ya Allah. Iya, iya. Mudah-mudahan, iya, jadi perhatian pemerintah ya Allah. Jalanannya yang pasti. Penerangannya pang Pak RT? Penerangannya cukup. Penerangan enggak Pak? Penerangannya cuma sudah. Sampai. Swadaya lah tapi lah. Swadaya kah atau emang dari pemerintah ada? Yang dari pemerintah. Kalau Ada yang di pemerintah. Jalanan belum ada ya lah. Air, Untuk air, air untuk ledeng jalan sudah gitu. Ada. Ledeng sudah masuk jua lah. Cuma jalan lagi nang anu banar. Jalanan yang paling anu lah. Paling utama jalan. Paling utama lah. Sebelum ada jalanan nih warga baklotok aja. Baklotok sama Baklotok lah, akses bejukung. Satu-satunya jukung. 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 Hari ini sengaja Pak RT ulun bawa sidin baklotok jua. Tahu ya, kawa mobil sampai di muka sana. Nyaman tahu sidin. Nah, takajut sidin. Kalau pun, nah, waktu barang Ini muncul kaja kalau kayu muijar. Ih, ini Bang Johan ngomong kada kawa jalan rusaknya, paksa baklotok itu. Nah, kalau di bidang kesehatan, pendidikan bang kayak apa Pak RT sini? Sekolah kekanakan ini ke mana bukahnya? Kalau Ke mana SD-nya, ke mana sini? Ke mana, Pak? SD-nya, SMP-nya ke mana gitu? SD, SMP, SMA, alhamdulillah umpat di seberang, Kabupaten Banjar. Umpat sekolah wadah urang berarti lah. Iya. Iya, kada ada bisi kita. Jadi kita warga kota Banjarmasin, ibu kota provinsi, umpat sekolah wadah urang. Iya. Jadi khususnya bubuhan Kuin Kacil sekarang. Iya, iya. Alhamdulillah umpat. Sakit garing bang, baubat wadah urang jua kah kada kah? Alhamdulillah ada. Ada puskesmas kita. Ada sekarang. Puskesmas. Cuman Puskesmasnya aktif aja kah, Pak? Alhamdulillah. Aktif aja. Aktif tadi. Aktif lah. Artinya aktif itu bujur aja buka setengah jam, pokoknya ada lah. Jam 10 jua tetap ada pelayanan lah. Apabila pasien kada lagi, buliknya. Oh, boleh gitu. Jadi mun ada pasien datang pulang kaytu kah? Ada. Ada. Bang lah kayak Tuhan. Sampai jamnya bulik dah. Oh, datang, iya. Datang lagi. Tapi besok, ada lah besok pulang. 24 jam kah tuh atau Kada ada, Pak. berapa? Kada, kada. Setengah hari lah, pokoknya setengah hari lah. Ya, setengah hari. Oh, dari pagi sampai Sampai jam, siang. Iya. Sampai siang lah. Nggih. Jadi mun sakit garing tengah hari sampai malam mah ke mana, Pak RT? Paksa dibawa ke Keluar, nah. Menuju ke kota. Kota. Baik mun banyu dalam gini misalnya. Bakelotok nyaman. Misalnya malam, Malam lah. Malam paksa baklotok kita mau ya lo. Ah, amunnya banyu siang dalam, masih kawa lewat banyu dalam sini lah. Sini jalannya kada ada. Ada. Nah, Jalannya ke mana ada? Ada jalan cuman nang berapa meter lagi Pak RT, berapa meter Pak RT nang belum dianu tuh, Pak RT? Kalau dari ujung aspal itu yang ke sana tuh 1500. Nah, tahun 2 pal lah. Tanggal 2 pal lagi lah, bahasa kampung kira itu baru. Tanggal 2 pal. Ya. Tanggal 2 pal. Nah, itu kita bahasa kampung aja kita nih. Iya. Jangan nang pakai 1500. Sudah cc aja kina urang oke tuh nak. Nah, 1500 cc. Nah, Berarti tangan 2 liter ya. Nah, jadi kita kami ini datang ke sini kayak ni pang, nah, bawa bendera, nah, bertatawaan, kesenangan, latihan apalah kan ya kita melihat di kampung nih, ya Allah, handak jua menuruti urang di kota, jalan sana, ya kalau Pak RT lah. Nah, kasihan Pak RT mah bawa Kecelumur bang. Kecelumur. Sampai tapacul kuku batis. Nah, kuku sudah batis semalam tapacul dah. Ya, bulan yang tadi. Oh, tapacul. Menangis sidin datang ke rumahku, kenapa ya, kuku pacul ya. Nah, itulah apa yang pian sampaikan, kami terima kasih, mudah-mudahan yang pemerintah pun mendengar nang pemandiran kami ini nah. Ya, jadi bisa bubuhan ini berpikir handak supaya ada perhatian. Nah, bubuhan pian nah, terakhir nah, bubuhan yang di higa-higa nih, kayak apa handak bubuhan pian? Jangan RT aja nu pandir. Nah, ya. Nah, sebelah gitu. Situ. Sama aja, Pak, ulun mengharapkan gitu jua sebagai warga masyarakat Kuin Kacil di RT 15 ini, utama mana jalan. Jalanan belah. Nah, itu jalanan yang paling penting lah ini. Yang penting utama. Paling, paling penting. Padahal buntu aja buat, tambus, Pak, ini Banjar. Iya. Kalau lewat sini ada jembatan. Nah, itu banyak memanfaatkan, Pak, dari apa tuh, warga Aluh-Aluh tuh lewat sini. Iya. Nah, Jadi orang Aluh-Aluh justru lewat wadah kita ini, Banjar lah. Iya. Handak ke Banjar. Pasar bang, kayak pas ini bubuhan sini batukar apa segala macam tuh ada pasar sejumput kah atau seminggu sekali kah? Pasar model sejumput, Pak, ada, cuma Ampun orang jua. Ampun orang Iya, jua. Di seberang jua. Seminggu sekali lah. Seminggu sekali lah. Oh, ampun, maksudnya ampun, ampun Bukan ampun Banjar. Lain. Oh. Jadi kita ini batukar wadah urang. Batukar wadah urang, ya Allah. Sakulah wadah urang, baubat wadah urang. Guringnya jadi sini. Gurunya guru orang. Lengkap udah jadi ini. RT-nya aja orang sini. Nah, itu. Ya aduh, hai. Ya pang, udah kini Pak RT hidup kita nih. Syukuri aja lah. Nah, itu. Alhamdulillah aja tuh nah. Mudah-mudahan ditanggapi oleh pemerintah deh. Nah, iya. Nah, jangan Amin, amin. Jadi kita menyampaikan ke pemerintah bahwa ini nah kondisi masyarakat Kuin Kacil. Iya, kondisi Kami di sini parlu banar jalanan. Ya bujur, ya bujur. Allah, parlu banar. Parlu banar. Jangan ada kawa lagi. Tuh parlu banar pangkat tiga. Artinya ya urgent banar, ya kalo. Nah, itu. Ya mudah-mudahan didengar oleh Pak Wali. Amin. Ya kalo, tahun ini kawa diagendakan, kan. Mun kada kawa maaspalakan, mangarahasiakan banar. Nah. Asal jangan, pokoknya asal jangan licak aja. Nah, tuh. Jangan licak, jangan nang tepacul pulang aku. Jangan, jangan sampai. Cuma ada pang wali kota bapender. Boleh. Maulah jam dan tuh apa lah ya. Wah, bilang, iya pang. Dan diaspal. Kita bagayaan lah sambil lagi. Kan bapender ini kita bagayaan ya sambil. Kada serius ya lah. Tapi pas serius udah pasti kita nah. Nah, jadi ulun sengaja membawa bos ulun ni ke sini supaya tahu jua. Ini di bidang infrastruktur. Infrastruktur itu berjalan dan sebagainya sidin bagiannya. Dulu ulun di situ, sidin pulang bagian mehan berputar, ulun di bidang kesehatan dan sebagainya. Nah, jadi BPJS pang kayak bubuhan pian nih, BPJS nih dapat aja lah? Sebagian kira kemungkinan pendataan, sebagian. Pendataan dapat. Nah. Cuma banyak yang dapat pang ngomongnya. Ya BPJS itu sudah dianggarkan oleh pemerintah, ada 2,5 M. Jadi yang kada bisi, kada ada kemampuan untuk membayar itu diulahkan BPJS. Kada dibayar, pemerintah yang bayarkan. Karena bila kada BPJS itu sampai dengan surat keterangan tidak mampu itu pemerintah keteter. Ya. Sampai 18 M biayanya. Nah, lebih baik yang bayarkan 2,5 M daripada 18 M. Nah, itu diambil alih nang terkait. Nah, mampu aja tuh. Nah, berkurang lo. Iya, iya. Nah, kalaunya pakai surat keterangan kada mampu tuh sampai 18 M pemerintah biayai tiap tahun. Jadi diakali bubuhan sidin, pakai BPJS saja sidin. Nah, jadi warga-warga nang kanu, Pak RT lah, nyatakan lah. Along ajukan kena ke dinas sosial. Nah, ini kena dinas sosial kan menyampaikan ke dinas kesehatan. Kami verifikasi. Jalurnya itu nah. Iya, iya. Nah, itu. Raskin pakai bubuhan pian nih. Raskin lancar aja kah, Pak RT, di kelurahan? Lancar aja, tapi datanya. Kada valid kah? Salang siliur. Nah, tasalah. Salang siliur. Banyak tasalah. Oh, iya, iya. Yang mestinya ini nerima, hilang. Yang mestinya ini dicoret, kada dicoretakannya. Sudah diusulakan apa ya tadi? Maksudnya dibujuri bahwa nah ini, Pak Lurah. Sudah. Salah, Pak Lurah nah. Sudah jua lah tuh lah. Sudah langsung ke dinas dulu, langsung kan. Langsung ke dinas, nggih, nggih, nggih. Ini kan kenyataannya kada Yang pendataannya kan, yang mendatanya urang sini. Iya, iya. Ini kan ada ulun dulu mendata jua, cuma di Kelayan Tengah. Wahini ulun sampai Urang banyak komplain. Iya, iya. Nang maksud kita tuh, dianggapnya kan kita yang salah data. Oh, iya. Padahal kan kita bujur. Ini aja anu ada kendaraan tiga bisi kan. Oh, ini kada pantas lagi, kalau yang pantas malah kada dapat. Dapat. Oh, iya, iya. Tim verifikasinya lah, Pak RT. Iya, kita kan lah. Yang di atas, yang maksudnya, yang mana kan di kota atau di pusat kita tahu yang, iya, verifikasinya, iya. Lah. Nah, itu jua tuh, Haji Musa tuh, perlu jua tuh jadi catatan dengan itu kan. Itu catatan kita. Spesifikasi miskin tuh tadi, ya kan, nah, perlu. Jadi yang seharusnya memang miskin, bujur-bujur miskin, justru kada dibantu. Nah, ini yang jangan sampai hilang data orang. Sudah ada orang. Yang dua kali kita data tuh lo, kita coret, ya. Ini nah, sudah dua kali kita mendata, masih dicoret masih keluar. Oh. Yang kada dicoret malah hilang. Karena kada anu, kada wajar nang dapat aturan dah. Mudahan kena dipola pulang, kena kan dinahapiakan kena. Iya, datanya, iya. Pak Haji Musa. Ya, ya, ya. Kalau gitu. Supaya kita kawalkan, supaya orang sini bujur-bujur bantuan pemerintah tuh sampai, gitu nah. Jangan pada saat ulun kiau kepala dinas, ulun kiau instansi terkait, beres, Pak Jan. Kalau semalam ulun rapat lawan dinas apa, PU, Pak, ada lagi kah jalan lingkungan yang belum baik? Kira-kira Banjarmasin ini sudah 99% bagus. Artinya cuma 0,1% yang kada bagus. Nah, ternyata 0,1-nya di sini sakulah. Nah, ini hanyar tahu. Jadi yang ketinggalan ini satu RT penuh. Pol satu RT. Ya gara-gara RTH itu pang. Jadi sampai Oh, iya. Ya mudah-mudahan ada jalan keluarnya. Amin. Karena hak warga sini lawan warga Banjarmasin yang lain itu sama. Sama. Ya kalau di sana jalanan nyaman, tarang, di sini harus jua. Nah, karena kadada membedakan itu. Nah, mudah-mudahan jadi perhatian pemerintah, wali kota, Ya. Amin. DPRD, mudah-mudahan kawa mem-backup program-program pemerintah ini, ya kalo. Dan masyarakat sini kawa sejahtera nang kayak urang jua. Amin. Amin. Jadi kadada lagi, kota sama kita seberataan. Ini kan model hendak disambat kota nang kayak ini kondisinya aneh. Jalanannya, nah, jalanannya nang Paris Dakar kan. Jadi urang pusat datang sini dari dinas sosial, bingung melihat, oh, ini kota apa, apa ini, Pak? Wah. Kada pantas manu, menyandang kota kita jua lah. Iya. Kada pantas. Sudah gitu kan kita tahu. Dinas sosial. Jadi kota ini apa nih, Pak Jan? Artinya disampaikan keluh kesahnya di sini, jalan, kesehatan, dan sebagainya. Mudah-mudahan dari pihak pemerintah akan membantu juga di sini. Tolong di anggaran kami usulkan tuh, kalau salah 2018 ini. Nomor wahid di sini nah. Ya. Nah, untuk pertama jalan, kasihan. Nah, jadi itu yang kedua tadi kan di sana tadi yang di Basiri Dalam yang kita lihat jalan juga nang keituan juga. Dan mudah-mudahan lah pemerintah ada tanggapannya luar biasa lah melihat apa hasil, ya. Pertemuan kami ini. Jadi saya kira, ulun kira lah sampai di sini aja lah kita Sekali lagi terima kasih. Apa, basurung pandir nah. Ya. Nah, ulun terima kasih atas kesediaan bubuhan pian manarima kami berdua nih nah. Karena kami sebagai wakil bubuhan pian nih kan hendak tahu jua nih, ulun sudah berapa tahun jadi dewan, nah kayak ini aja jua. Nah, jadi akhirnya dikira bubuhannya kena ulun kada memperjuangkan itu nah. Bakuriak aja salah aku nih. Iya. Tolong, tolong, minta tolong, nah cakap tahun mendengar tolong ulun bisa sampai ke sini kedengaran. Buat tuh nah. Menangis. Nah, itu jadi artinya kita sudah memperjuangkan jua, tapi alhamdulillah sampai di situ sudah apa di masjid. Nah, mudah-mudahan ini sudah, kita sudah bapender beberapa hari yang lalu. Paduan tolong ini. Nah, jadi paduan kemarin itu mudah-mudahan ini kan ditinjau oleh Pak Chandra masalah Ya. Melihati jalan ini nah. Karena juga sudah kukisahkan, ya. Ikam di Jawa sampai anak RT-nya tacabut kuku dah, baru tacabut nyawa lagi. Nah, itu karena, jadi itu aja lah. Makasih bubuhan pian lah. Mudah-mudahan hasil kunjungan kami ini bermanfaat bagi kita seberataan. Nah, jadi pemerintah pun melihat, ya kalau salah. Ya. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami pamit, Pak RT lah.